Tha deagh chliù aig Ptuj, air taobh an ear-thuath dhen dùthaich. Chan ann a-mhàin airson 's gur e am baile as sine ann an Slovenia, ach cuideachd gur ann a bhios tè de na fèisean as motha às an Roinn Eòrpa a' tachairt. Thairis air 10 latha, tha mu 150,000 luchd-turais a' tighinn chun a' bhaile seo, baile Ptuj. 'S iad a' tighinn a choimhead fèis Kurent. 'S e tha sin ach fèis a' feuchainn ri ruaig a chur air a' gheamhradh agus fàilte a chur air an earrach. 'S e tha iad a' dèanamh ach gu bheil mu 10,000 neach a' coiseachd ron bhaile ann an èideadh gu math sònraichte. Nochd gu cluinn sibh glagan a' seinn, agus tha siud co-cheangailte ris an èideadh. Agus nach d' fhuair mise cuireadh gu math sònraichte a bhith an lùib na fèise, a bhith an lùib an caismeachd a nì iad ron bhaile. Tha fadachd ormsa m' èideadh fhèin a chur orm. Gam stiùireadh mo leas tha Primož, a tha na shàr-Kurent. Tha glè bheag às a' bhaile an seo. Tha mi a' cur umam ann an cùl làraidh. Seacaid mhath! Tha fiù 's luchd-gàrraidh agam. Nach fhaca iad riamh Albannach ann an èideadh Kurent, dè? A h-uile duine a' coimhead ormsa, 's e ach gu bheil mise car ùr dhan a' ghnothach. Ach ge-tà, dh'fhaodadh tu fàs gu math cleachdte ri bhith cho còrdail 's cho cosy seo. Tha mi a-nis a' faighinn mo ghlagan binn fhèin. Now this has to be very, very tight. Very, very tight. So put your belly. Oh! Ò, mo chreach! Agus feumaidh mi aghaidh-choimheach. Agus leasan is mar a sheinneas mi mo ghlagan. Tha mi fhìn agus mo charaidean ùra a' dèanamh ar slighe tron bhaile gu ruige an àite tòiseachaidh airson a' chaismeachd. Chan fheum na h-aghaidhean-coimheach fhathast. Fhad 's a tha sinn nar stad son spritz air fìon geal òl, dè eile? Slàinte. Tha mi a' dol a ràdh gu bheil cuid de ghlagan nas motha na feadhainn eile. And the bells, the difference in sizes, what does that mean? The bigger the bells, the better the men. Bha sin a' dol a bhith an dèidh Kurent mar thòrr geallaidh math fireann. Ach an-diugh, tha an dà chuid boireannaich agus clann mar dhlùth-phàirt dhen chaismeachd, a' dèanamh cinnteach gum mair an t-seann traidisean a tha seo. Ar glagan air an deagh bhlàthachadh, ar n-aghaidhean-coimheach oirnn. A-mach leinn an tòir air a' chreutair còtaichte ann an dubh, spiorad olc a' gheamhraidh. Chan eil fhios agam ciamar, ach rinn mi a' chùis air a' cheàrnag far a bheil luchd nan Kurent a' cruinneachadh gu sgairteach agus taingean bhon àrd-bhàillidh. Tha mi air mo dhòigh glan gun deach agam air muinntir Slovenia a chuideachadh dèanamh cinnteach gum bi earrach math romhpa. Kurentov, ki ga letos sprejme Milan Klemenc za izjemno opravljeno delo na področju varovanja kulturne dediščine. Čestitamo! Chan eil fhios agam an do thuig mi sgath, ach 's ann agam a bha spòrs. Tha Slovenia agus muinntir na dùthcha air chòrdadh rium cho mòr. Ged as e dùthaich caran òg a th' ann gu h-oifigeil, tha dìreach beartas aca. Tha iad a' creidsinn anns na traidiseanan. Tha iad a' faireachdainn làidir mu dheidhinn cultar agus tha sin air chòrdadh rium. Feumaidh mi ràdh ma-thà, hvala, Slovenia.